Jay awakta lok'oy ab'ajk'ut, a'xin atajwi me'yra jamir twa' e b'ixirar xe' ne't ak'ani. Inkojt ixik taka ub'ijnusyaj aturan taka e k'ek'wa'r yi erojir imb'utz. Unuk uk'otorer ja'x utz'akarir, twa' ucheyaj o'r e rum taka me'yra larirob'. Tu't e ixik matuk'a intranir, taka ukojko tya' ak'otoy twa' uch'ami. E ixiktak kuxparir, ja'xob' ayan unatanyajob', achojb'ayanob' tama e b'ixirar. Yi ukorpesob' e tu'achir pak'ab'ob'. Ja'xon e k'ek'wa'r, e tajwintz'ar twa' kachojb'es katu'achir, kawerojach, kab'ujk, e syan ayanirob', kawojroner yi karum. Nyan e ixiktak, nyan e rum, ja'xon xe' kak'otori tunoron. Tama e ajk'in 5 winal septiembre, ja'x unojk'inar e najtirob'ach twa' e ixiktak kuxparir. Tya' inkojt ixik a'chpa ub'ajner, a'chpa twa' tunor. E larir ja'x e meynib' twa' inte' turer b'amb'ir. Jay ja'xob' ma'chi turob', matuk'a inte' b'amb'ir. Imb'utz ajk'in twa' e ixiktak kuxparir.